Ruth thu pana tunia en leng cih ka deih mahmah pen ahih leh, Ruth pen ama minam ahih kei leh ama bloodline maw, tua hanga thupha sang hi lo in ah, thupha a sanna pen a thumanna, obedience and honesty, or integrity, hihte nih hanga sang ei ve. Moab mi pen i Lai Siangtho ah i et tak ciangin ah, Numbers pen ah bang ci hiam cih leh, Pasian in ah Moab mite Pasian in ah na deih het lo in ah, deih het lo bek hi lo in, Topa in ah khang 10na tan nangawn ah Moabte pen kei biakinn ah lut thei lo ding hi ci ve. Ahi zongin ah Ruth pen Moab mi hi napi, Pasian ong zon tinten tak ciangin ah Topa in ah ama cihsa nangawn, Pasian in ama cihsa nangawn khel ek ahi ve. Tua ahih man Ruth pen Zosuan hih man khawng, Khristian hih man khawng hi masa lo, Ruth tangthu pan i et ding pen. Ama thupha a sanna hang pen, ama thumanna obedience le a honest person ahihna hangin ah tua thupha ngah hi. A kilehbulh maw, a kituak lo ci ding hi a, tam lo kong gen masa nuam a, Ruth laibu sungah khatna, Bethlehem ah kial tung, Moab ah an om cih pen kilehbulh mahmah hi. Pasian mite tenna an om nawn lo, kial tung. Pasian thei lote lakah an tam mahmah cih pen ngaihsut huai mahmah. Tun zong ei i neih sunsun i inn i lote khawng kihalsak mawk a hi in ah, Pasian thei lote inn, Delhi khawng, Mumbai khawngah, panga tuai thugenpa Thawn Khan Suan in a tapa Khualpu RBI a sempa a va veh lai in ah, Mumbai ah mi hauhna a muh ciang a ngaihsutna pen, tampi ngaihsutna nei hi ci e maw. Pastor Lal Ngai Sang in Vangai area cialpi bawlin lawhcing mahmah ci. Aman a lawhcin dan pen mi bang lamlam liang hi ci e maw, Pastor Lal Ngai Sang. A hiang a, Scotland a ten thugen ding a sam ahih ciang a, Scotland a amah a va tun leh, khatvei sapgam a tunna ahih ciang a, a building khawng et ciang, Topa, Vangai area a Pasian in eite hong it dan ka cihcih pen nang hihte it zaw na hi ve ka ci kha hi ci e maw. Inn le lo hoih pipi a mi na teng maw. Tuni in ah kong gen nop pen, i tunna ciangciang ah, i zawng zong, i hau zongin ah, i tunna ciangciang ah thumanna le honest, tuate nih i kizuihsak nak leh, le Pasian, tua thumanna ka cih pen Pasian thumanna hi ei. I nupa thumanna bek hi loin Pasian thumanna, tuate tuni in ah biakinn sung bangah kha an om nawn lo thei ve. Bethlehem kici pen tangho inn, khomun inn, maw, tangbal inn, ahih kei leh vaithum inn cihna hi. Ahi zongin ah tua Bethlehem inn kici an pau lam zezen a, an om nading pen ah an om nawn lo cih mawk pen a lamdang hi. Tuni in tua a kilehbulh mahmah tawh kibang a nihna ah, Naomi cih pen pleasant cihna hi. Nopna, bang a nopsa cihna lam hi. Pleasant. A hiang a man ah, kei Naomi hong ci kei un, Mara hong ci un. Mara cih pen kha cihna hi, bitter maw. Tuni in ah nuntakna maw, pawlkhat pen nuam mahmah a kipanin, a hiang kha mahmah a kizo thei, om thei ve. Tua ahih manin ah, hih lai-a nopsa mahmah cihna panin ah kha mahmah cih bang. Tua ciang a thumna, a dimin ka paikhia, a hawmin kong tung hi ci hi. A dim a paikhiat pen a pasal tawh, Elimelek tawh, a tapa nihte, tua Mahlon le Chilion, Kilion, tuate amau mi li paikhia hi. Ahi zongin ah hong kik ciangin nih bek hong kik hi. Hih lai pan khat gen pak leng, Pasian pen i nutsiat ngeingei le maw? I nutsiat le khat veivei mihing i hih manin ah i khasiat bang ciang nang hih ci nong bawl kici nuam e, Pasian zong kingmawhsak nuam e. Ahi hang Pasian a nutsiat man un ah bung khatna sungah, a lian khatna sungah han thum om ahi ve. Elimelek han, Mahlon han, tua ciang Khilion han. Meigong thum tak, meithai thum tak om pah hi. I nuntakna Pasian tawh i kikholhna pen i khahsuah peuhpeuh ciangin ah sihna gam kizuan ahih dan, a hawm kizuan ahih dan maw? A dimin ka pai hi a, a hawmin ka om hi cih pen tuni-in ah ka lungsimah om. A thumna, amau a nungta le a si kikalah, a nungta a pai hi a, cidam ludam a pai hi a pen amau han nusia in ah, a site nusia in hong pai uh a. Ruth le Orpah pen Moab mi ciatciat, a pasal uh zong unau hi napi kilamdang mahmah, kigamla mahmah. Sung khat pana piangte zong maw, ute naute, unau khat zong kibang lo hi hang e. Thupha sang ding le sang lo ding kikhen phial hi le kilawm hi. Pasian in teel hi lo hi. I thumanna, ama thu i manna le eima nuntakna, i cihtakna pen ah kisai mahmah hi. Hih lai-ah Orpah in ah, kei zong Jehovah kei Pasian hi ding, na mite kei mi hi ding, na sihna ka si ding ci le bel, Orpah zong thupha sang ding hi napi, amah in ah kum 10 sung a pasalte tawh ta la nei lo ka hih ciang ci-in tua aman taisan ahih manin ah, tuni-in ah Ruth le Orpah kikal thupha sang numei khat le a sang lo numei khat kikal kinai mahmah napi kigamla mahmah. Orpah tangthu pen a mite le a pasiante kiangah ciah kik kici lel hi. Tuni-in ah tua zong le Boaz le banga a tan tatkhiat kul hi-in ah, Elimelek gam pen tat kul in ah, amau zuak ahih man a nai penpen in a lei ding hi. Tua a lei ciangin Ruth tawh tangkhawm ding kici-in ah, tua tuni-in ah hiah Boaz hi lo a naizaw khat om in, ahi hang tua pa in ah kei zi neisa ka hih ciangin ah ka lei kei ding hi a cih manin ah Boaz tawh hong kiteng thei hi. Thupha ngahna tawh kisai, Ruth tung pan le a tawpna tomcikin Naomi tawh kisai, teeknu hi napi, Pasian thei numei hi napi, hih lai-ah Moab gam pana a monu lungtang le a pi lungtang a kibat lohna tomcikin ah hong zawh sawm ding hi. Khatna, cipa nihna, Ruth in ah bangbang piang ta le Pasian pen zuih ding khentat ahi. Meigong ka hi, meithai ka hi, ka mi ka sate kiangah ken zong pasal khatpeuh va zong kik ning ci het lo-in ah, amah in ah nang nusia dingin hong sawl ken. A khentat dan, decision a bawl dan, a thukhensatna pen a sian dan, nang mite kei mi hi ding cih ciang identification maw? Nang tawh a kibang, Moab mi ka hih lel tak hang nang mite kei mi hi dingin ka sang hi ci ve man. Na Pasian pen kei Pasian hi ding hi maw? Na sihna zong ka si ding hi cih ciang nang tenna munmun ah teng ding ka hi a cih manin ah, ute naute, tua Ruth in ah bangbang a piang ta zongin ah, meithai khat ka hi zongin ah, ahih kei le hih ka pi pen zuih tak het lo hi mai thei. Ute naute, khatvei zong a pai ngei lohna, Bethlehem a thu a zak bek, tua pai dingin a kithawi a Ruth pen. Tua bangbang piang ta le Pasian ka zui veve ding hi. Ka tungah kamsiatna tung ta le zong, amah a thupit mahmahna pen a lungsimah khatna nei lo hi ve Ruth in. A lungsimah a sia lamah kipia lo, amah lungneuna kipia vet lo. Tua ahih manin ah khatna, Pasian pen ka bia teitei ding hi. Topa, ka zui teitei ding hi, cih tua khensatna a neih khatna. Tunin zong i tungah hong piangte bang hong piang lai ding thei khang. A thupi mahmah khat pen, eima mimal ciatah Pasian bangbang piang ta leh, inn le lo ka tan zongin ah, ahih kei leh dahna guam ka tawn zongin ah, Topa, Ruth in ah nang hong zuih tinten bangin ken zong kong zui ding hi, i cih nak leh tua khatna hi maw. A nihna, Ruth in ah a hoih ding lametna nei-a, kilungneusak lo, kamsia kisakna lungsim nei lo ei. Tua hi ve thupitna khat. Ei pen kuama cih loh lai-a kamsia kisakna tawh kidim den thei a, i tutna mun peuh khawngah na kapkap thei cih bang. Ruth in ah la phuak thei hileh, sen le kik thei leng maw, ka sen lai nunna cih bang zong deih mai thei. Ahih kei leh pauno la khatah simsingin ka piang zong, kei limah kuamah hong bel lo ding. Damtui luangin ka luang zong, kuaman kei hong dawn lo ding, mim bangah ka piang sese aw zong ci thei e. A hiang tua bang la phuak vet lo e ve hi nun. A hoih ding, ka mabanah a hoih ding om hi. Francis Xavier in a gen hoih mahmah khat pen, Khristian nuntakna pen mailamah nuntak ding hi ci ve. Nuntakna pen mailam hi. A tamzaw pen i nungah kinungta hi ci ve, i nungah. I tuahsa teng, tua lai-ah kinungta den ahih man tua a thang awk den maw. Tun zong hong nasak bilvel teng, hong a tungsa teng hi inah, i mailamah lungneu lo a, kamsia kisakna tawh, kei aw e, hih bang ka tuahkhak aw e, ka kuankhiat ma unah lanvat, lanvate, nupi khat, kei tunga nu ka u tawh, ka u ning tawh, Lawm, tutan zong a mina zong kisam lo uh, Lawm kici, Nu Dim Sian kici pen thu hong ngetsak thei leteh ci ahih man, amah zong cancer hi inah thu ngetsak e. Ka thunget ma bangah na gen nop ka cih leh, ki-upa ta hi inteh, gal tampi mu ta ing ci e maw. Gal tampi, ethnic violence maw, tampi mu ta hi. Tulaitakah i tuah pen bang, tuak kei leng, ei khangin tuak kei leng, ki-ut mahmah dei. A hiang i tate khang a piak dinga zong a uthuai tuan hi lo ei. A thuak dan nuam deuhin teci nang om tuan lo ei. Tua ahih man i tuah bangbang pen i tuah hi phot hi. Ahi zonginah tua i tuahna pan i lungsim i neusak loh ding thupi. Nek ding om lo ah a tainu pen Moab gamah an a va mu a, an kum 10 ahi ve a va om sung. Kum 10 tak an om lo ahi tam maw? Bethlehem ah thei lo hi ve. A zak uh an om ta ci, a zak ciangah kik ahih maninah kum 10 tak khawng an haksa hi mai thei. A hiang na na tel ding uh ka deih pen, Elimelek le Naomi a tai zenzen hangin Bethlehem ah an a om suakte na si lo ahi ve uh an hangah. Aw, kial pen taisan thei mah hang. Ahi zonginah a taktakah an sangah a kisamzaw Pasian om lohna gam khawngah maw, i omkhak tak ciangin han vive, han khuk vive, dahna vive, hawmpi in kong kik hi cihna vive suak ahih maninah, hiah Ruth lungtang positive tak lungsim nei. Ei mi pen i pianpih peuhpeuh ah kamsiat lam a kipia nam i hi a, a hoih gen ngam lo nam i hi a. Bang hang hiam cih leh i pu i pate khang paninah a hoih lua gen leng kamsia thei cih ngaihsutna nei hi ve. Sabeng dingte bang, bangmah man kei ni e cihcih phot zezen. Man ding ci kha leng man lo kha thei hi hang. A bang a kua tengin zong za a, a gamsa tengin taisan ding khawng sa hi ve a taktakah maw. Tua ahih mana pau pha lo ding, thum thum ding. Mi tan zong pha zo kei ni e. Ka laisai nupi khenkhat bang a pau za leng, mulkimhuai zah donga neu ahi ve. Pau pha ni a ci hi lo kei ve. A hiang i lungtang pen positive sak ni a ci kei ve. Maw, na lungsim uh pen kamsiatna kipia le uh cin na kah nang khop uh mu gige ding nei ve uh. Lungdam nang zong leng zong i lungdam nading khop kimu gige ei ve. Ka thugenna khatah cartoon ka lah zel khat om inah, numei khat zinga thawh tho to inah, limlanga a ki-et leh a sam zang thum bebek om a lu ah. Aman ah, eh, sam zang thum om ahih ciang ka phek ding inah, maw, ka phek ding in, zang thum pen mun thumah kipelhsak thei ahih ciang ka phek ding inah, tuni nuam tak ka zang ding ci. A zing ciang a thawh a a et leh zang nih bebek na om ta inah, aman, eh, zang nih ahih leh a phek baih zaw lai ci e maw. Zang thum pen kipelh neunau ahih ciang zang nih pen baih zaw lai ci ziau. A zing ciang a et leh zang khat bebek om inah, ponytail ci zezen aman. Sakol mei mah bang ta maw. Zang khat bek ahih ciang, aman ah tua pen sathau zong bei nawn lo, samsi zong kul lo, zang khat ahih ciang zut ziau. A zing kik ciang a a thawh a et leh sam zang khat zong om nawn lo in, lu buaipih kul nawn lo ahi ve ci lel ci ve man. A lai sai, i et dan ahi ve. I et dan ahi ve, na peuhpeuh. A sia lam ah na et leh maw, nang kamsia ding nei. Mi in hong ngai kente khawng na na cih khak uh leh maw, mi in hong ngai mahmah hi napi, ei hong ngai kente i cih man ah, ei hong ngaih loh ding ah ei leh ei kibawl thei kihi ei ve. Tua ahih man, mi teng in hong ngai zungzung ding hi tuan kei, hong mudah khin ding zong hi tuan kei. Ei a sia kipia kei photphot leng a ci nuam hi ve maw. Tua a nihna hi. A thumna, Ruth a thupitna pen Bethlehem tung phet a sep ding zong pai. Na khawl dih vo, i mel theite zong koi ah om cih kan phot ni in ah, Pu Zu Khol cih khawng zong tua lamlam ngan en man lo hi. A zing mah ciang ahi tam maw, an sang kaikhawm ding ah, bang ah, barley maw, mangbuh, barley harvest laitak, buhlak laitak ahih ciang ah, amah pen kuan pah leh leh tua thupi sa kei. Tuni in ah i tuahna mun, i tunna munmun ah kei sep theih bang hiam ci ciat leng mi manpha hi ding hi ve. ZCF pen ka et toh ciang, a om lam zong kithei lo, a pawt lam zong kithei lo mi om ahi ve. Amau a na pai khin hi ta maw cih ding om e. A hiang khenkhat pen pai khe ding hi leh kingui khin phial leh kilawm, pammaih i sak om ahi ve mi. Tuate pen a ki-innteeksak teng hi zel deuh ahi ve. Hih ZCF kici pen senior pastor pa hi lo, pastor te ahi lo, upa te ahi lo, ei a ciat hi ci a, a ki-innteeksak a, ka hih theih bang a om a, a ci ciciatte, tua teng mah in ah ZCF pen nuamsak na hi gige. Pasian maw, a phatphatte hi ve, Pasian in a domto hi ve. David in ah bangmah ahih ma pek a Pasian na phatphat ahih man, belam cing leltak kuama phawk lo khat in a na phatphat man in ah, hua a phatpa in na phawk ahih man in ah domtoto ve maw. Tua ahih man eima tunna ciangciang ah i sep ding, i bawl ding zong thei hi leh, ken ka sep theih bang hiam ci ei ve. Ruth in ah, a nih, a thum, a lina, Ruth a thupi mahmah pen, amah in ah Ruth lungdam siam, lungdamna nei mi, Boaz in ah bang ci hiam cih leh, ei ka tanu aw, hih lai-ah hih lo pen a Elimelek tawh kinai innkuan khat ahih man in ah, mun dang ah pai ken, hih lai-ah an sang kaikhawm inla, ka nasemte in tui a dawn ciang na dawn inla, sun an na nek ciangin nang zong va ne in, ci ei ve. Ruth a thupitna pen khukdin in, kei mihing ah zong simtak ahi lo khat, nang maipha tang ding a nong bawl, ka lungdam mahmah ci hi ve aw. A thupitna tua. Lungdam dan siam ei ve. A pi thu mang ei ve. Tuni-in ah ute naute, lungdam cih pen ka siam loh lamtak hi-in kei zong lungdam dan siam cih pen ka gen thei hangin ah, Dimnu bangin siam hong sa zo lo, ahi a, ka tangval pek pana siam hong sak loh sa hi a. A hang bel, Shillong a, ka tangval lai-a hong veh in ah, bang a, a nu tawh ka zanpuan khawng, sleeping bag khawngah ka na lup lel a muh ciangah, a nu tawh zanpuan khawng hong na leisak hi, Nagaland ah thugen a pai kong tun ciang, diang kei leng kilawm ei ve a taktak a. A hiang lungdam ei kici mai. A lungdam lo mah bangin lungdam ei ci ziau ei maw. Lungdam dan thei zong a gen siam deuhte piak ta kei. Pawlkhat bang puanak khat maw, bang khat maw i piak khak leh, tua pen gen gen thei ding nei uh e. An khat vei khawng i nekpih bek zong gen ding nei uh e. Tuni-in ah lungdam dan siamte Topa in ah phawk hi. Ruth in midang ama ading zong masa loin, midang ading zong ei ve. Mi koih masa, a gentehna in ah, a pi in ah, a lian thumna bangah a pi in ah, tu zanin Boaz pen a lo a buh a, a buh sakna, hong lungdam mahmah ta, buh tam lo ta, mang buh tam lo ta. Amah giak ding hi cih thei ka hi in. Kisil siang inla, sathau kinuh inla, na puan hoih pen tawh a khe bulah va lum in ci mawk e. A laisai. Naomi lungsim a kammal gen ka deih mahmah khat om e. A kammal en kik leu cin. Kei hi tan hong zui na hih leh, nang adingin inn nuam khat, maw, inn nuam khat hong ngaihsutsak lo ding ka hi hiam ci ei ve man. Na lungdam nading khat hong ngaihsutsak lo ding ka hi hiam. Hihte bang a, teek le mo kikal. A monu hoih lo mahmah i ciangah a teeknu in zong a pasal ding zonsak. Hi maw, kei maw? A lai. A pasal ding zonsak leng ei peuh hong kem nawn kha ken teh ci lo in ah, nang nopsak nang kei ading bekbek ci ken. Nang ading zong hong khualpih ning ci in ah. Tulai pau leh, tawmkhat va kitah leh teh, maw. Ha, tawmkhat va kisaw leh teh. Hong ngaihsun ning cih leh la pha. Hong deih keng a cih leh zong kitel lel ding hi ei. A cih leh, Ruth pen thumang tak a pai lel e. Maizum huai. Kei Moab mi numei khat. Hih a meithai meigong a hong tung ing a, hih lai mihaupa khe bula maw ka va lup ding. Ci lo hi ve. A thu man, a pi thu, a teeknu thu a man dan. Ama lungkimna pen, ama deih bang hong tangtungsak ciang. Hih lai-ah Boaz zong thupi ka sakna khat tomcik in gen ni. Boaz pen mihau hi. Sila tampi na na nei theite pen mihau hi. Lokho ama khawh hi nawn loin, lokho ding mi tampi neite pen mihau hi. Ruth pen a buh ama lo a ansang kaikhawm a hong pai mel hoih mahmah khat pen. A man ah sun khawl ciang, nitak ciang hong kimuhpih in hong ci tuam lo. Advantage lak sawm het lo. Tua ciang tua zan kim a kuama muh lo a, Ruth in ah na zanpuan tawmkhat kei hong khuh in ci ei ve. Boaz in luppih het lo ei ve tua. Khoih vet lo. Siang tak a ngeina bangin zi ding a, nang pasal dang zong lo ci-in ah ci ei ve. Tua mun na sim kik uh leh a lian thumna, na mel nangma tangthu pen hih khua sungah kigen hi ci ei ve. Numei hoih na hihna pen hih khua sungah Bethlehem ah kigen khin hi. Tangval dang zong lo ci-in ah, kei na mel thei khat uh nong zon pen na tungah thupha tawh tung ta hen ci ei ve man. A lai. U te nau te, zankim na lo buk ah nitak zu le sa na nek zawh lum pilpial laitakin ah numei khat in ah, kei zong nang khebul ah lum ka hi ong ci leh bang i lawh tam? Pasian in hih zah ah a kikem zo Boaz pen kuaman thei kei in teh cih thu hi nawn lo. Kei Pasian zahtak ing a cih manin ah Topa mah in Boaz zong thupha na pia hi. I zi tung khawng a cihtak tentanna cih khawng, i pasal tungah muanmuan huai tentanna cih khawng. Zomite zong an lim an al, gamdang tungte diakdiak ne ta ahih manin ah nupa kal buai kitam mahmah hi. Tu tungah ka zak thak bang uh, ka zak thak bang uh ka cih ciang upate khat i gen hi in, Ciam Nui kawm a gen hi in ah, tulai nupite na la pawl hong neih nak ding uh leh puan thak mah khat. La pawl lui a a silh pen uh silhtak hi nawn lo. La pawl thak ding ahih leh puan thak khat mah. Tulai pen a la pawl tawh a puan thak tawh kidemna tam lo ta. Ken tua teng zang a thu gen kei ve khat vei. Christmas nangawn ciang a puan thak i neih zawh loh dekdek hun mangngilh ngei kei un. La khat vei na sak ding uh a puan thak lei zo ta uh teh thupi mah hi. Ahi hangin Christmas ding hong hi ta, kum tawn a i silh ngei mah tawh Christmas lawmlawm mang ding i cih hun pen sawt lo hi. Tua hang a lungdam dan maw, khat veivei maw, ngahtak i sisak hun khawng hong om ding lauhuai. Milian i hih leh i letna exercise ding, office dan a pai ben thu tuam hi. Ahi hang eima lungtang sungah thupi kisak luat ding khawng, tawmcik khat nong hauh man ua pau nong nop nong sak ding khawng kei lau khol ing ka ci hi. Topan i zawn ding pen baihno ci kang bawl lel ding hi, tua hi. Mun khatah mi khat pen hau lo lel ahih tak ciang a, a pawlpi sung uh buaisak mahmah hi. Tua pen upate, makaite lunghihmawhna hong gen ahih man ka lungsim ah bang om hiam cih leh, aw, i hauh ma lung, i hauh ma pen ut, bang lunglenhuai si e, i cih hun hong tung kha ding lauhuai si e maw ka ci hi. Ka zawhna, Naomi in ah ama dinmun pen ken Pasian ka taisan manin ka tuah hi ci het lo in ah, Pasian in kei hih bang hong tuaksak hi ci mawk hi. Ruth in khatvei zong Jehovah tung phun lo hi, a monu pen. Khat veivei maw, Khristian hong suak ek mi khenkhat ei sang hoih zaw tampi om hi ve. Ei a na suaksate pen i phun nading hau mahmah thei maw. A Lai Siangtho a neu 1-na, a lian 1-na neu 13-na, a mo nihte kiangah gen hi ve man. A mo nihte, pasal tu zanin nei leng zong, ta nei leng zong, na pasal ding uh hi zo lo ding hi, ci a genna bang gen hiam cih leh, Topa in kei hong bawlsia ahih manin note sangin nakpi takin ka lunggim zaw hi. Hong bawlsia ci mawk e man. Tuni-in ah Bethlehem ka nutsiat pen kei khelhna hi ci lo-in ah, ka nusia in, tua ka nutsiatna Topan ka tuah loh ding hong tuaksak. Tuni-in ah khat veivei Pasian na mawhsak uh hia? Pasian tungah bitter, Pasian na et uh ciang, Topa, a tawntungin nang hoih teh va cih ding lah hi kei ven, cih huai mahmah tampi hong om thei. Naomi in tua na tuak hi. A nihna, bung, cang 20-na, vanglian cih ciang Almighty cih pen hi. Almighty, vanglian in nakpi takin kei hong gimsak hi. Pasian in tua ka tuah teng, ka gim teng amah hang hi, ci mawk e. Tua bek hi loin, hi a, a tawpna, Topa in kei hong gimsakin, vanglianpa in kei tungah gimna hong tungsak hi. Thum vei sinsen Pasian mawhsak ei. Ruth in a piang bangbang piang ta leh zong, na Pasian ka Pasian hi dinga, na sihna ka si dinga, na mite ka mi ahi dinga, na pau ka sin dinga. Maw, ute naute, tuni-in ah i zawhna thupha ngah tak mi i cih pen phunciakna a neite hi lo a, lungdam kohna a zongte, a sep a bawl ding a zongte, Pasian mah belhtak hi ci a bel teiteite, tuate hi. Topa Pasian in ah tua bang a bawl thei, a zui thei dingin ah eite thupha hong pia ciat ta hen.